te ane, a reira Facebook, ia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa, i roto i tōna here fāito ʻore, ʻo tāna ia e faʻahaʻamanaʻo mai tātou i teie nei mahana ʻāpī. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai ia mai i tō ʻoutou mau fauraʻo nei, ʻaore rā, i terā motu e terā motu, terā vāhi e terā vāhi. Ia ora na maitaʻi ʻoutou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi, ia fānaʻo tātou i teie nei maitaʻi tāna i hōroʻa mai nō tātou. Ia ora na atoʻa ʻoutou, te mau feiā e pārahi ra i terā vāhi, terā vāhi, ʻo tē faʻaroʻo noa mai ra i teie nei mau haʻapurororaʻa parau. E ia fānaʻo atoʻa ʻoutou i teie nei mau maitaʻi, i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa nō ʻoutou atoʻa, e ia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī nei. Mai te peu ē, tē vai nei tā ʻoutou mau uiraʻa, e tē vai nei ia teie niuniu tā tātou e mātau noa ana i te mau mahana atoʻa, 40 45 59 60, e nā tō tātou ia mau ʻorometua e pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. Tē ʻite mai, i roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te ʻorometua Hiro, ia ora na tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ia ora na te tuahine Ana, ia ora na te ʻorometua Herehia, tae noa atu ia Mauna, tae noa atu i te mau taʻata, te mau hoa, ʻo tē mātaro noa i te mau poʻipoʻi atoʻa, ia tuʻu mai tā rātou rātio, e hau atu ra ia faʻaroʻo mai i teie mau faʻanahoraʻa, nō te mea tē tiʻaturi nei tātou ē, i roto anaʻe tātou i te parau nā te Atua, e riro ia tātou i te mea haʻamaitaʻihia mai, e nehenehe atoʻa tātou ia ʻoaʻoa, i roto i te ʻiteraʻa e aha mau ā tā te Atua tītauraʻa, e aha mau ā te ʻohipa, ʻo tātou e rave i mua i tāna ra parau, e mua i te ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou nei ora. Ia ora na e maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ʻorometua, ia ora na tō ʻorometua Herehia, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ia ora na atoʻa te tuahine Ana, ia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna. E ia ora na atoʻa te ʻorometua Hiro. Ia ora na atoʻa tō tātou mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. Ia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, tē tiʻaturi nei tātou ē, nā te Atua e arataʻi tā tātou paraparauraʻa te roaraʻa o teie hora, ia maitaʻi roa tātou i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru ʻorometua. Ia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, ʻo tē hōroʻa atoʻa ra tōna taime nō te haʻapurororaʻa i tā tātou mau parau, i terā mahana e terā mahana. Tae noa atu teie tuahine Valencia, George, tae noa atu te mau rave ʻohipa atoʻa o te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ia ora na maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana ʻāpī, ʻo tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou i teie nei mahana. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma, e hepetoma ia teie nō te faʻahope-roa-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea tē haere nei tātou i te hopeʻaraʻa, e tae roa atu tātou i tōna ʻōtiʻa mau. E tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa, te mau tīʻaʻauraʻa o te Fatu e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, teie hepetoma, e haʻapiʻiraʻa 12 ia. Te utuʻa o te feiā haʻapaʻo maitaʻi. Tā tātou ʻīrava tāmau, tē ani ra vau ia ʻorometua Herehia, e taiʻo mai ʻoe tā tātou ʻīrava tumu, Mataio 25, ʻīrava 21, māuruuru. ʻOia, māuruuru, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava e arataʻi nō te hepetoma, Mataio te pene 25, e te ʻīrava 21: ʻUa nā ʻō atu ra tāna fatu iāna, ʻUa tiʻa roa, e teie nei tāvini maitaʻi e te haʻavare ʻore. ʻO ʻoe i haʻapaʻo maitaʻi i tēnā na taoʻa iti haʻihaʻi. E faʻatīʻaʻau atu vau ia ʻoe i niʻa iho i te mea rahi. E haere ʻoe i roto i te ʻōroʻa ʻoaʻoaraʻa a tō fatu. Māuruuru, amen. E, ʻorometua Hiro, nehenehe ānei ʻoe e review mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i nā mahana e piti i haerehia mai e tātou? ʻOia mau, i roto i teie nei ia haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou inanahi, tei niʻa hoʻi ia tātou te parau nō teie nei utuʻa, ʻo rā parau, mai tāʻu i faʻahiti inanahi nei, te parau nō te haʻamāuruururaʻa. Haʻamāuruururaʻa i te aha? Haʻamāuruururaʻa ia tātou i te ʻohipa i haʻapaʻohia mai tātou, haʻapaʻo maitaʻi tātou. E ʻua hiʻo mai ia tātou, e aha ia te mau ʻohipa ʻo tā te Atua e tītau mai ra ia tātou i te haʻapaʻo, ʻoia hoʻi te haʻapaʻoraʻa ia tātou i tāna ra parau. Te mau mea i pāpaʻihia, te mau mea e tuatāpapahia mai nei e tātou, te mau mea ʻo tā te Atua i haʻapiʻi mai ia tātou, te parau nō te haʻapaʻoraʻa i tāna mahana faʻaearaʻa, ʻoia hoʻi te mahana tāpati, te parau nō te haʻapaʻoraʻa i tāna mau ture ʻo tāna i hōroʻa mai. E, i aha e ture e faʻaʻohipa rahiraʻa i tō tātou nei ora, e ture rā e faʻaʻōhieraʻa i tō tātou nei ora, ia nehenehe tātou ia māramarama maitaʻi, e aha mau ā tō tātou tiʻaraʻa i roto i te parau nō te tīʻaʻauraʻa, te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai nei nō tātou, ʻua riro teie mau faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa ia tātou, e mai te peu ē, ʻaita tātou e ʻite nāhea e tīʻaʻau teie mau mea, e ʻite ia tātou e nehenehe e ora i te oraraʻa haʻapaʻo maitaʻi, e au ia tātou ia māramarama maitaʻi e aha te hinaʻaro o te Atua, e au ia tātou ia faʻanaho i tō tātou nei mau oraraʻa, i roto i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. E ia haʻapaʻo ra tātou i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e nehenehe ia tātou parau ē, ʻoia mau tē haʻapaʻo maitaʻi nei tātou roto i teie nei mau faʻanahoraʻa. E nō te mea hoʻi, ʻua haʻapaʻo maitaʻi mai tātou i te mau tītauraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei nā tātou ia haʻapaʻo, e aha ïa te ʻohipa i muri mai? Te ʻohipa e tuatāpapahia ra tātou i teie nei hepetoma, inanahi mai ā, ʻoia hoʻi te parau ïa nō teie nei haʻamāuruururaʻa o tā te Atua e hōroʻa mai nei nō tātou. ʻOia rā manaʻo atoʻa roto i teie nei mau haʻamāuruururaʻa nō te mea, e mea mātauhia paʻi tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, ia rave pūai tātou te ʻohipa, e tīaʻi hoʻi ia tātou te tahi haʻamāuruururaʻa ē, rahi maitaʻi nō te mea, ʻua rahi ʻāmui mai tātou, ʻua rahirahi mai tātou, e tīaʻi hoʻi ia tātou te tahi haʻamāuruururaʻa maitaʻi roa nō tātou, e rave ānei. ʻĀreʻa rā roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nei, parau paʻi ia tātou ē, nā te Atua te ʻohipa rahi e rave nei, e noa atu ā nāna te rahiraʻa e rave nei, tē haʻamāuruuru faʻahou nei ʻōna ia tātou i teie nei mahana, ʻaore hoʻi tātou i te fānaʻo ē. ʻAita e ʻite mai te peu tē ʻite ra paʻi tātou i te fānaʻo e fānaʻohia nei tātou. Te mau mea atoʻa nā te Atua te Fatu, nā te Atua e hōroʻa mai te taime, te māʻa nō tō tātou nei Atua, te mau faʻanahoraʻa, te aho ora, pauroa te mau mea, o te Atua te Fatu nō te reira. E teie nei hepetoma te hinaʻaro te parau nā te Atua haʻapāpū mai te vāhi ia tātou ē, noa atu ā te fānaʻohia ra tātou i te Atua i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro te Atua ia māramarama mai ia tātou ē, mai te peu haʻapaʻo maitaʻi tātou i tāna ra parau, tē vai ra te tahi mau taoʻa hōroʻa haʻamāuruuru tāna i hōroʻa aʻena mai, e tē hōroʻa nei ʻōna i teie nei mau taoʻa hōroʻa, i teie nei mahana tātou e ora nei, e hau atu rā, i mua ia tātou, te mea i tuatāpapahia mai ia tātou inanahi, te parau hoʻi nō teie nei ora mure ʻore. Terā ora, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Nā vai te reira faʻanahoraʻa? Nā te Atua ïa i hōroʻa mai. Mea tāmoni? ʻAita, ʻaita e tāmoniraʻa. Mea hōroʻa noa, mea ʻāʻau tae mau ā, ʻāʻau aroha, ʻāʻau here tō tātou Atua. ʻUa riro te reira mau faʻanahoraʻa i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. Mā te parau ē, ʻaore hoʻi, ʻo vai e tātou e te taʻata fānaʻo roa i teie nei, e te mau mea atoʻa nā te Atua e hōroʻa mai nei, e ʻaita te Atua i fiu i te hōroʻaraʻa mai te mau taoʻa haʻamāuruuru ia tātou te mea, tē vai ra terā hereraʻa tō te Atua ia tātou nei. Noa atu hoʻi terā huru turituri tō tātou, noa atu hoʻi terā huru teʻoteʻo tō tātou, ʻaita rā te Atua, ʻaita e here ia tātou, e tē hōroʻa noa mai nei ʻōna teie nei mau taoʻa hōroʻa, e haʻamāuruuru ia tātou nō te mea, mai te peu tē haʻapaʻo maitaʻi ra tātou, terā te uiraʻa rahi nō tātou, mau feiā haʻapaʻo maitaʻi ānei tātou, ʻaore rā ʻaita, tātou, nā tātou tātaʻitahi te reira e pāhono mai. Terā paʻi te manaʻo nō te haʻapotoraʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua Herehia. E haere tātou i mua, mai te peu e manaʻo tō ʻoe i niʻa iho ā teie mau reviewraʻa. E i roto rā tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, te parau ïa nō te Ierutarema ʻāpī. ʻO vai teie Ierutarema ʻāpī e faʻaʻitehia ra i ʻō nei? Teie Ierutarema, i te mātāmua, i roto i te parau a te Atua, tē vai ra teie Ierutarema i patuhia mai terā tau i tō tātou mau metua, tō tātou mau metua i terā tau. ʻO rātou atoʻa tei patu mai teie nei mau fare, faʻatiʻaraʻa i te fare o te Atua. E teie mahana tē tuatāpapa nei tātou teie parau Ierutarema ʻāpī. ʻO vai teie Ierutarema ʻāpī tā tātou e nehenehe e fānaʻo mai i muri mai? ʻOrometua Herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te tuahine Ana, nō teie uiraʻa. ʻIa faʻahiti na tātou i te parau nō te Ierutarema ʻāpī. Terā tōna auraʻa, tē vai ra ïa te tahi Ierutarema nā mua aʻe. Tē vai ra ïa te tahi vāhi, ʻo tei piʻihia Ierutarema, e tē vai noa nei teie vāhi i te tau tā tātou e ora nei, e tā tātou atoʻa e nehenehe e taiʻo nā roto i te parau nā te Atua. Teie ʻoire tā te Atua i māʻiti, ʻoia te pū, ʻoia te niu, i reira te Atua vai ai i roto i tōna hiero. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe te ʻaʻamu nō Ierutarema, te ʻaʻamu nō Iteraera. ʻUa riro ʻo Iteraera, ʻo Ierutarema te tahi ʻoire. Mea herehia e Ietu. ʻEiaha atoʻa tātou e moʻe, ʻeiaha e haʻamoʻe, ia au tātou i māramarama maitaʻi. E ʻere atoʻa, ʻua moʻehia, ʻua moʻehia e te mau ʻāti Iuta i terā ra tau. Te auraʻa mau o tō Ietu fāraʻa mai. Nō rātou, tō rātou faʻaroʻoraʻa i te mau perofeta e faʻahiti ra, e tae mai te hōʻē Metia, e tae mai te hōʻē ariʻi, hōʻē hui ariʻi. Tō rātou manaʻo, e tae mai teie hui ariʻi nō te parahi i roto teie Ierutarema i ʻō nei i raro nei. Terā rā, ʻua moʻe roa ia rātou te faufaʻa, ʻaore rā te auraʻa mau o teie ariʻi, tā tātou i mātau, tā tātou i ʻite, tā tātou atoʻa e taiʻo nei, te parau ïa nō tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻOia hoʻi, ʻua parau ʻoia i tōna mau pipi. ʻIa ʻaita ʻua haere mai e patu tōʻu auraʻa i ʻō nei i raro nei. Terā rā, te vāhi e haere au, tā tātou i taiʻo iho nei, i roto i te mau ʻīrava inanahi nei, i roto i te Ioane. Pene 14 mai te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra ʻo Ietu, e haere au e faʻaineine, e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. Taua vāhi ra tā Ietu e faʻahiti ra, e ʻohipa ïa tā tātou e tuatāpapa nei i teie mau poʻipoʻi ʻāpī. Te parau ïa nō Ierutarema ʻāpī. Topahia teie iʻoa, Ierutarema ʻāpī. Te vāhi ra e nehenehe e tāpeʻa mai, tē nī sō terā taʻo ʻāpī, ā? ʻĀpī. E aha paʻi te ʻohipa ʻāpī, i roto i terā vāhi tā Ietu e haʻamaitaʻi mai ra nō tātou, terā paʻi vāhi e faʻanaho ai tātou i muri mai te mau haʻapaʻo maitaʻi ā tātou i te mau vāhi atoʻa o tō tātou mau oraraʻa, e aha paʻi te vāhi ʻāpī i roto i teie Ierutarema tā Ietu e faʻaineine mai ra ia tātou, e teie i ʻō nei raro nei. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe te Ierutarema, teie Ierutarema, te hiero Ierutarema, i teie tau tā tātou e ora nei, ʻua vāvāhihia. Tā Ietu, ʻoia te hau. Teie rā tā Ietu e faʻaineine, haʻamaitaʻi mai ra nō tātou, mea mure ʻore. ʻAita tōna hopeʻa, ā. Mea maitaʻi, teie e aha paʻi te vāhi ʻāpī. Te vāhi ʻāpī, tā tātou atoʻa i ʻāparau iho nei inanahi nei, te parau nō te ora mure ʻore. I roto taua vāhi ra, tē vai ra te ora mure ʻore. I roto taua vāhi ra, parau nō Ierutarema ʻāpī, tē vai ra te Atua, tē vai ra Ietu, tē vai ra te mau merahi atoʻa, nehenehe tātou, e vāhi teie e faʻaineinehia mai nō tātou, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia fānaʻo, teie tauiraʻa nei, teie mau haʻamāuruururaʻa, nō ʻō mai i te Atua ra. Te turuaraʻa o teie hepetoma, nā roto i te reo farāni, te mau utuʻa, te mau haʻamāuruururaʻa. Terā tōna auraʻa, mea rahi roa, te mau haʻamāuruururaʻa, mau utuʻa maitaʻi, tā tātou e roaʻa mai, mai te peu e ʻāpeʻe tātou te parau nā te Atua, mai te peu fāriʻi tātou iā Ietu tō tātou ʻāʻau, mai te peu e riro tātou e mau tāvini maitaʻi, mai tā teie ʻīrava arataʻi e haʻapāpū mai ra ia tātou. ʻIa tātou i riro i tāvini maitaʻi, i reira tō tātou Fatu e nehenehe e parau mai ia tātou, haere mai rā, ʻa tomo mai roto i te ʻoaʻoaraʻa a tō Fatu. Teie vāhi, ʻa tomo mai rā teie vāhi, e parau tāua i teie poʻipoʻi ʻo Ierutarema ʻāpī ïa. Haʻamāuruuru tātou i te Atua. Nō te mea, i tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti ra, ʻaita paʻi te Atua i faʻanaho noa mai hōʻē ʻohipa mea naʻinaʻi. Mea hiʻahiʻa roa. ʻUa faʻanaho mai te Atua mai tā te ʻīrava e faʻahiti ra. Hōʻē ʻohipa hau, hau atu te maitaʻi. Hōʻē ʻohipa ʻāpī, mai te Ierutarema ʻāpī. Hōʻē ʻohipa, ʻaita teie ʻohipa i ʻō nei raro nei te tau tā tātou e ora nei te tau. Tē vai ra te tahi mau tauiraʻa i tupu, e terā mau haʻamāuruuru, e terā nō ʻō mai i te Atua ra. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō teie parau, e nō teie vāhi, e haʻamaitaʻihia mai ra i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, te parau ïa nō Ierutarema ʻāpī. Tē ʻere i te tahi mau manaʻo, te tuahine Ana, Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia. Te parau ra ʻo Ioane, ʻua ʻite ʻoia i teie fenua, i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, e nehenehe ʻia parau ʻorometua Hiro ē, e parau tohu teie nō tātou. E parau ïa vau, e mea ʻoaʻoa nō tātou, ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i teie parau ʻāpī, te hōʻē raʻi ʻāpī, e te hōʻē fenua ʻāpī. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, e ʻorometua Hiro? ʻOia mau, māuruuru maitaʻi. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, parau mau, e parau teie o tā te Atua nā roto i tāna tamaiti, i faʻarātea mai. Te taime ʻōna i paʻuma i te raʻi, taua parau ʻōna i teie nei mau pipi, nā ʻō ra, ʻeiaha e huruhuru tō ʻāʻau. Nō te mea, tē haere nei au, e faʻaineine i te tahi vāhi. I roto i teie nei puta Apotarupo, tē pāpaʻi ra ʻo Ioane, teie nei vāhi, e haere tātou i terā vāhi, terā Ierutarema vāhi ʻāpī teie. E ui ïa tātou, ʻua hinaʻaro te Atua e hōroʻa mai te ora mure ʻore, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua e faʻaineine i te tahi vāhi, vāhi taʻa ʻē mau ā, ʻo tā te Pīpīria e parau ra ʻo Ierutarema ʻāpī teie. E aha te faʻanahoraʻa nō teie nei ʻoire? Hōʻē ïa vāhi, ʻaita e māuiui, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e ʻohipa hape, ʻaita e ʻohipa ʻino faʻahou i reira. Terā te vāhi o tā te Atua i faʻaineine ātea ra nō tātou, e ʻia nehenehe tātou i haere. ʻIa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 2 o te puta Apotarupo i te pene 21, e nehenehe te manaʻo e faʻaturu ra i te nā ʻō ra paʻi, ʻite atu ra hoʻi au ʻo Ioane, i te ʻoire moʻa ra i Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, mai ʻō mai i te Atua i niʻa i te raʻi ra. E ui paʻi tātou, tei hea teie nei vāhi, tei niʻa i te raʻi, tei raro nei? ʻŌmua roa ra, tē nā ʻō ra te Fatu, e haere au, e faʻaineine i te tahi vāhi, tei hea, e ʻere tei raro nei, tei niʻa i teie nei raʻi. E te ʻīrava 2 tē nā ʻō ra, ʻite atu ra ʻo Ioane teie nei Ierutarema ʻāpī, te pouraʻa mai. Terā e tōna auraʻa, roto i terā 1000 matahiti, tei niʻa i te raʻi. Teie nei Ierutarema i niʻa i te raʻi. I muri mai terā 1000 matahiti, i reira te Atua e haʻapou mai i teie nei fenua ʻāpī, teie nei Ierutarema ʻāpī, i raro nei, i reira tātou e noho ʻāmui ai, e a muri noa atu ʻaita tōna hopeʻa. Te vāhi faufaʻa roto i teie nei faʻanahoraʻa o tā te Atua, nō teie nei fenua ʻāpī, teie nei vāhi ʻāpī. E aha te faʻanahoraʻa? Tō te Atua hinaʻaro, mai te ʻōmua roa ra, ʻia nehenehe ʻōna ʻia noho i roto pū i te mau taʻata o tāna i poiete. Te reira te mea faufaʻa, e aha tā te reira e faʻaʻite mai ra, terā ʻatiraʻa here, te aroha, terā Atua poiete, e te mau taʻata o tei poietehia e ana. Tē ʻite ra tātou, tōna hinaʻaro ʻia nehenehe tātou ʻia ʻoaʻoa ʻāmui mai te hōʻē ʻutuāfare, nō te mea, e ʻutuāfare hoʻi tātou i te ʻōmua roa ra. Nā te hara ra e haere mai, faʻataʻa ia tātou e tō tātou Atua, i te mea tātou. E te reira faʻanahoraʻa, ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia nehenehe te ʻenemi ʻia faʻataʻa ia tātou. ʻUa hinaʻaro ʻōna ʻia faʻahoʻi mai faʻahou ia tātou, e nō reira ʻōna e hāmani i te fenua ʻāpī. Nō te aha e mea ʻāpī? Nō te mea, te mea tahito, teie o tātou e ora nei, terā ao, mea ʻāpī te haʻamataraʻa mai, nā te hara rā i tuʻino roa te reira faʻanahoraʻa, e ʻua riro atu ra i te reira, te mea terā ao ʻāpī i poietehia mai, 2000 matahiti nei, ʻua riro e fenua tahito, nō te mea fenua viʻiviʻi, tā te hara e faʻatupu roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā ia te uiraʻa nō tātou, ʻaita ānei tātou hinaʻaro atoʻa ra, ʻia ō roto i terā fenua ʻāpī, Ierutarema ʻāpī, ʻia au, ʻua fiu, ʻua taʻahoa roa au i roto i teie nei oraraʻa, roto i te parani tā tātou, te parau nō te ʻino, parau nō te hāmani, pauroa te mau mea, ʻaita vau e hinaʻaro faʻahou i te reira, ʻua hinaʻaro terā fenua ʻāpī, terā Ierutarema ʻāpī tā te Atua e faʻaherehere ana nō tātou tātaʻitahi, terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro. Haere ā tātou i mua, tē nā ʻō ra paʻi te, e aha tā te Pīpīria e fafau mai ra ia tātou i teie mahana, nō te mea, tē tupu noa ra te ʻati i te rahi noa ra. E tē nā ʻō ra i roto i te Apotarupo 21, ʻīrava 4, nā te Atua e horoi tō rātou roimata atoʻa. ʻOrometua, ʻorometua Herehia. E aha ia te parau nō tātou i teie mahana, ʻo rātou paʻi teie e faʻaroʻo mai ra teie nei mau parau. Tē vai ra hōʻē parau ʻāpī faʻahou atu ā, e nehenehe e parau ē, e mau i teie nei mau mea atoʻa. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, e manaʻo anaʻe au ē, ʻua ʻōmua atoʻa mai tātou i te pāhonoraʻa i teie uiraʻa inanahi nei, te parau ia nō teie mau parau fafauhia e te Atua. Mai te peu e fafau te Atua i te tahi ʻohipa, tē nā ʻō ra tō tātou mau manaʻo inanahi nei ē, e tupu hoʻi teie mau parau. Mai te peu ē ʻua parau mai te Atua, ʻua parau mai ʻo Ietu te tahi mau parau fafau ia tātou, e hoʻi mai ʻoia, terā tōna auraʻa, e hoʻi mai ʻoia, e tupu mau ā. Tei mua ra ia tātou, tei mua nei ia tātou, e tupu mau ā. ʻEiaha tātou ʻia ʻore i te tiʻaturi i teie mau parau fafau, e tupu mau ā. E mai te peu i roto i te puta Apotarupo i te pene 21, tē parau mai ra i te parau nā te Atua ē, mai tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti ra. Tē ʻite ra ʻo Ioane te tahi ʻoire moʻa ia Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, nō ʻō mai te Atua ra i niʻa i te raʻi. E parau paʻi tāua, e parau fafau terā. E parau fafau teie, e parau atoʻa nō te tīaʻiraʻa, e tīaʻiraʻa atoʻa teie nō terā mau feiā haʻapaʻo maitaʻi. ʻEiaha paʻi tātou e nā ʻō ē, ʻei, e ʻāʻamu noa teie e parauhia ra. E ʻere te mea, e ʻere te mea tano. ʻAita te mau ʻohipa e tupu. ʻEiaha roa tātou e tuʻu mai te mau feruriraʻa i tō tātou mau feruri, te mau manaʻo. ʻEiaha tātou e nā ʻō, nō te mea, ʻia parau na te Atua, e tupu taua mau mea ra, e tupu hoʻi te mau parau fafauhia e te Atua. ʻIa parau na te Atua, i roto i te ʻīrava 4, e nā te Atua e horoi tō rātou mau roimata atoʻa. Parau ia tāua e tupu. E tae terā mau mahana, mai terā i faʻahitihia ra mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou paraparau i te poʻipoʻi. E haʻaʻāpīhia te mau mea atoʻa. Tē ui ra vau i tāʻu tamaiti i te poʻipoʻi, e aha paʻi te ʻohipa e ʻāpī ra. Nō te mea roto tā rātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahiti atoʻa ra i teie mau manaʻo. E aha paʻi te mea ʻāpī, i teie oraraʻa tā tātou e ora nei, e terā oraraʻa tā te Atua e faʻataʻa mai ra nō tātou, ʻo te feiā, ʻo te mau tāvini atoʻa haʻapaʻo maitaʻi. Tē nā ʻō mai ra tōna reo ē, ʻei, pāpā, ʻaita e pohe faʻahou. ʻAita e pohe, ʻaita e taʻata e ʻoto. ʻAita e roimata faʻahou e tahe. E aha paʻi tōna auraʻa? Pauroa te mau mea tā tātou e ora nei. I teie, e tā te hara atoʻa i tuʻino i tō tātou mau oraraʻa i te tau. E haʻaʻāpī te Atua i te mau mea atoʻa. Mai te parau te Atua ē, i roto i taua vāhi ra. Te taime e hoʻi mai au, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e roimata faʻahou, ʻaita e pohe, e parau ia tātou e parau mau. E parau mau. Terā te uiraʻa e tano aʻe e ui. ʻO vai mai roto pū ia tātou, tē piʻi ra vau i tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, tē ʻāpeʻe mai ra tā tātou faʻanahoraʻa. ʻO vai paʻi i roto pū ia tātou, ʻaita paʻi e hinaʻaro teie Ierutarema ʻāpī? ʻAita paʻi tātou e hinaʻaro ra teie vāhi ʻāpī, tā Ietu i faʻaineine ra nō tātou. ʻO vai roto pū ia tātou, ʻaita paʻi e hinaʻaro e tomo atu i tō teie vāhi, hōʻē vāhi ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi, ʻaita e pohe, ʻaita e māuiui. ʻO vai roto pū ia tātou? Manaʻo anaʻe au e pāhono tātou ïa, e hinaʻaro vau i tae roto. Terā rā, ʻia au atoʻa iaʻu i tiʻaturi te mau parau fafauhia, ʻia au iaʻu i ʻāpeʻe maitaʻi te mau faʻanahoraʻa, e te mau parau atoʻa tā te Atua e faʻaue ia tātou, ʻia au atoʻa tātou ʻia riro e tiʻaʻau maitaʻi, mai tā tātou i ʻāparau i te roaraʻa o teie tuhaʻa. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia tiʻaturi pāpū, tiʻaturi pāpū e teie mau parau fafau. E haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, ʻua oti te Atua te vauvau i mua ia tātou. E aha teie mau utuʻa maitaʻi, e aha mau teie mau haʻamāuruururaʻa, nō terā mau tāvini vahine, tāvini tāne, haʻapaʻo maitaʻi nā te Atua. ʻUa oti te Atua te vauvau, ʻua oti te Atua te pēni mai teie hōhoʻa. ʻO vai mai roto pū ia tātou, ʻaita paʻi e hinaʻaro e ō i roto? Vau iho nei, manaʻo anaʻe tātou pauroa i te poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra tātou, nō te mea tē tiʻaturi pāpū ra tātou i teie mau parau i fafauhia mai tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia, ʻorometua Hiro. Teie mahana, rave rahi, rave rahi mau mahana e tupu noa ra te faʻaipoiporaʻa, terā vāhi, terā vāhi, terā vāhi. E tae roa mai ai i teie nei, i roto i tā tātou ʻīrava, ʻApotarupo 22, ʻīrava 21, ʻīrava 2, ʻApotarupo 21, ʻīrava 2, tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa. ʻIte atu ra hoʻi au iā Ioane i te ʻoire moʻa ra, iā Ierutarema ʻāpī, i te pouraʻa mai, mai ʻō mai i te Atua ra, i niʻa i te raʻi ra. ʻUa faʻanehenehehia mai te vahine i faʻanehenehehia nō te faʻaipoiporaʻa i tāna tāne. Mai tāʻu iho ā i ani atu ra i ʻarauaʻe ra, e parau atu i ʻarauaʻe ra, ʻorometua, rave rahi teie mahana, tē faʻaipoipo noa ra te taʻata i teie mahana. E i roto i teie uiraʻa, ʻo Ierutarema ʻāpī e teie parauhia ra, e ʻere teie Ierutarema e mea tiʻamā, ʻorometua? ʻOia mau, teie nei faʻahōhoʻaraʻa nō teie nei vahine haʻaipoipo, i faʻaineinehia faʻaipoipo, e faʻaauraʻa teie, nō te mea roto i te puta ʻApotarupo, ʻua faʻaauhia te vahine ʻĒtārētia a te Atua. Te mea ʻĒtārētia a te Atua, ʻo tei faʻaipoipohia, ʻo vai te tāne? ʻO Ietu Metia te tāne. Tē vai atoʻa ra terā vahine faʻaturi. E aha te parau nō te vahine faʻaturi? Terā ïa mau ʻĒtārētia, ʻaita e haʻapaʻo faʻahou ra i te hinaʻaro o te Atua, ʻua haere rā e haʻapaʻo i te hinaʻaro i tō ʻoe faʻanahoraʻa e tuʻu i tā te Atua. Terā ïa te faʻaauraʻa faufaʻa roa nō tātou, te parau nō teie nei vahine faʻaipoipo, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia a te Atua, te ʻĒtārētia o tei haʻapaʻo i tāna ra parau, te ʻĒtārētia o tei auraro i te faʻanahoraʻa a tāna tāne faʻaipoipo. E teie taime, tē faʻafārereihia ra rāua, nō te mea, e aha te ʻohipa o tei tupu mai te tau e te tau, ʻua faʻaʻāʻehia tāna ʻĒtārētia e te Atua, nā te hara te reira e faʻatupu. E roto i teie nei faʻanahoraʻa, te vāhi ʻoaʻoa roto i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻite paʻi ia tātou e pure faʻahou i tā Atua e mea ātea roa ia tātou, e te pihaʻi iho, tei roto pū roa mai te Atua ia tātou, e te vāhi ʻoaʻoa te parau ʻāpī, haere atoʻa mai ʻōna faʻaineine i te tahi vāhi, e reira ʻōna e noho ʻāmui ai, teie nei ʻĒtārētia tāna ʻoia hoʻi te mau tamariʻi a te Atua, o tei haʻapaʻo i tōna ra hinaʻaro, e terā Atua poiete, o tei poiete mai ia tātou. ʻUa riro ïa te reira taime, e taime ʻoaʻoa roa aʻe nō teie nei tāne, vahine faʻaipoipo i tāna tāne ʻoia hoʻi, nō te ʻĒtārētia e tōna Atua poiete, nō te mau taʻata atoʻa e terā Atua o tei poiete. ʻUa riro atu ra te reira mahana, mahana ʻoaʻoa roa nō te mea, tē tāʻatihia ra, tē faʻafārerei faʻahouhia ra rāua, ʻaita rāua e taʻa faʻahou, ʻaita e hara faʻahou, ʻaita e ʻino faʻahou, ʻo te faʻataʻa i nā mea e piti, nō te mea, e ora ʻāmui rāua e a muri noa atu. Terā paʻi ïa te mau faʻahaʻamanaʻo nei hoʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. I roto i te Taratia, pene 4, ʻīrava 26, ʻorometua Herehia, Taratia, pene 4, ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. ʻĀreʻa taua Ierutarema nō niʻa mai ra, ʻo te vahine tiʻamā ïa, ʻo tō tātou atoʻa ïa metua vahine. Teie Ierutarema nō niʻa mai te raʻi, e parau-atoʻa-hia ïa vahine tiʻamā, e metua vahine atoʻa ʻoia nō tātou. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, ʻia nehenehe ʻoe e tātara māramarama mai, ʻia nehenehe atoʻa tō tātou mau taʻata e māramarama atoʻa i teie nei mau parau. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻIa faʻahiti Pauro i roto i tāna rata i Taratia. ʻIa faʻahiti atoʻa ʻo Ioane, ʻāpōtetoro Ioane, i roto i te mau pāpaʻiraʻa ʻApotarupo. Tē hinaʻaro ra rāua toʻopiti e pēni te tahi pēni, nō te faʻaʻite, nō te hōroʻa i teie mau ʻĒtārētia a te Atua, nō te mea tē pāpaʻi ra ʻo Pauro, ʻĒtārētia nō Taratia, tē pāpaʻi ra, tē pēni atoʻa ra ʻo te ʻāpōsetolo Ioane, te ʻĀpōtarupo, te hōhoʻa o teie vahine haʻapaʻo maitaʻi, te vahine faʻaipoipo. Tē hinaʻaro rāua toʻopiti e pēni te tahi vāhi, e tīaʻihia ra te ʻĒtārētia a te Atua. E tīaʻihia ra te mau taʻata atoʻa tīaʻau maitaʻi, te mau taʻata, te mau tāvini tāne, tāvini vahine haʻapaʻo maitaʻi a tō tātou Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia tīaʻi taua vāhi ra. Nō te mea, ʻia, e hōroʻa paʻi tāua te tahi hiʻoraʻa, mai teie mau hōhoʻa nā te pae poromu i reira i Papeʻete, tā tātou e pāpaʻi nei publicité, ā? Publicité, nō te faʻatianiani i te taʻata hoʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia rave te pereʻoʻo ānei, ʻaore te mau mea atoʻa e piahia ra niʻa iho teie mau, teie mau ʻapi. E parau paʻi tāua, mai teie atoʻa te huru, ʻa pāpaʻi ai Pauro tāna rata i te ʻĒtārētia Taratia, ʻa pēni atoʻa, ʻa pāpaʻi atoʻa ʻāpōsetolo Ioane, nā roto i te puta ʻĀpōtarupo. Tē hinaʻaro ra rāua i te faʻahiti ē, e au tātou ʻia tāvini i tō tātou Atua. Haʻapaʻo maitaʻi, e au tō tātou i tiʻaturi i tō tātou Atua. Nō te mea, te vāhi i reira teie nau ʻāpōsetolo toʻopiti e parau mai ē, nō te mea taua vāhi ra, e faʻaineinehia mai ra nō tātou, mai teie ïa vahine tiʻamā. Tiʻamā ïa, nō te mea, ʻeiaha tātou haʻamoʻe, tō tātou Atua, e Atua parautiʻa. Nā roto te reo farāni, tē parauhia ra paʻi juste, libre. Libre. Nehenehe paʻi tātou e parau ē, i roto i teie vāhi, mea tiʻamā. ʻAita paʻi tītī faʻahou. I ʻō nei tā tātou, i ʻō nei, i raro nei, te vāhi tā tātou e ora nei. Te tau tā tātou e ora nei, e parau paʻi tātou e nehenehe atoʻa tātou e riro ei mau tītī. Tītī ānei nō te hara, tītī ānei nō teie ʻino, tā te hara i haere mai tuʻu ʻino i teie ao, terā rā, tē nā ʻō mai ra te ʻāpōsetolo Pauro ē, e te ʻāpōsetolo Ioane, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa. Tāpeʻa māite, tāpeʻa māite i tae roa atu i te hopeʻa. Tāpeʻa māite i tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu, nō te mea, tē vai ra te tahi vāhi hau atu ai te maitaʻi e tā tātou e tīaʻi nei. Hōʻē atoʻa ʻīrava nō te pāhono i teie uiraʻa tā ʻoe, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra, tei roto atoʻa ïa te Hepera, roto te Hepera te pene 11, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra teie ʻīrava. Tē tītau ra hoʻi ʻoia i taua ʻoire niu, ʻo tā te Atua, I faʻaau. ʻo te faʻaau, e te faʻatiʻa ra. ʻIa paʻi tātou, ʻia māramarama mai tātou i teie ʻīrava. ʻIa ʻoe, nā te Atua hoʻi i hāmani teie ʻoire. ʻO te Atua paʻi i parau tāua ē, ʻo te Atua te architecte. ʻO te Atua i te mau, ʻo te Atua nā roto i tōna here, nā roto i tōna aroha atoʻa, ʻōna tei patu i teie ʻoire. Nā roto ïa i te Atua, faʻaineine mai teie vāhi nō tātou. Tē taʻa ra ia tātou, tē hinaʻaro ra teie mau ʻīrava e pēni ia tātou, e aha mau te utuʻa maitaʻi, e aha mau te haʻamāuruururaʻa e tae mai niʻa iho ia tātou mai te peu, e riro tātou i mau tāvini haʻapaʻo maitaʻi i mua i te aro o te Atua. Terā ïa te mau pāhonoraʻa, e au tāʻu e uiraʻa te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia. Haere ā tātou i mua. Tē vai atoʻa ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō roto mai te terōno o te Atua, te pape ora, e te tahi pae pape, ʻo te rāʻau ora ïa. I reira te terōno o te Atua. Tē ʻite ra tātou i teie mahana, e ʻorometua ē. I roto i te ʻĀpōtarupo 24 tē nā ʻō ra ē, te 12, pardon. I roto i te ʻĀpōtarupo 22, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi i tōna taiʻoraʻa. E ʻite rātou i tōna mata, e niʻa iho tō rātou iʻoa, e tō rātou rae. I roto i teie parau tā te Atua e hōroʻa mai nei ia tātou i teie mahana, e aha paʻi te faʻanahoraʻa nō tātou, mai te peu ē ʻia tae taua mahana ra, mea ʻoaʻoa nō tātou ʻia ʻite. ʻIa tae taua mahana ra, e ʻite pāʻatoʻa tātou i tōna mata. E aha te manaʻo, ʻorometua? ʻOia mau, roto i teie nei mau tātararaʻa, roto i te Pīpīria, roto hoʻi ra i te puta ʻĀpōtarupo, ʻoia mau, tē vai ra e rave rahi mau faʻanahoraʻa, nehenehe tātou e taiʻo, nehenehe tātou e māramarama ʻōhie. Tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻanahoraʻa ē, ʻia taiʻo tātou, e ʻere mea ʻōhie roa ʻia māramarama. Nō te mea, teie nei mau faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi mau faʻanahoraʻa ʻāpī anaʻe te reira mau mea. Terā tō nā ʻō ra, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, ʻaita tō tātou mau mata i ʻite aʻe nei, ʻaita tō tātou mau tariʻa i faʻaroʻo aʻe nei. Te mea nō e ora tātou ʻia tuʻu i roto i tō tātou feruriraʻa. Te mau mea atoʻa tā te Atua e faʻaineine, ʻia tae i terā mahana, ʻite paʻi tātou e ui maere. Nō te mea, te mau mea atoʻa, ʻua ʻite te Atua i te mau mea, nō te haʻamaitaʻiraʻa, ʻia maitaʻi noa tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te parau nō teie nei pape pihaʻa, te parau nō teie mau rāʻau hotu ʻo tei hōroʻa mai te māʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻamu i te māʻa, te mau mahana atoʻa, e ʻite tātou e ʻere faʻahou i te parau nō te māʻa. Pauroa te reira mau mea, ā, e rave noa tāua e hiʻo ra, te parau nō tō tāua tino, te feruriraʻa, pae nō te mau rima, te mau ʻāvae, te mau faʻanahoraʻa atoʻa i niʻa i teie nei mau tino, mea rave e nahonaho maitaʻihia te Atua. Tē tiʻaturi ra ia tāua ē, mai te peu ʻua roaʻa te Atua i te hāmaniraʻa i te tino taʻata, e ʻua maitaʻi roa te mau faʻanahoraʻa i te tino taʻata, tē tiʻaturi atoʻa ra ia tātou ē, te mau mea atoʻa tā te Atua e faʻaineine ra nō tātou nō mua nei, e mau faʻanahoraʻa ē, mea maitaʻi anaʻe, ʻaita e ʻohipa hape noa aʻe i roto i teie faʻanahoraʻa. Teie nei tō tātou tiʻaraʻa i mua i terā faʻanahoraʻa. Nō te huru, te nātura o te taʻata, mea au roa nāna ʻia ui maere, ʻaore ra ʻia uiui, e ʻua hinaʻaro ʻōna i roto i terā mau uiraʻa o tāna e ui ra, e ʻua paʻi pāhonoraʻa. Te vāhi peʻapeʻa rā i roto i teie nei mau uiraʻa o tā tātou e ui nei, tē vai ra te mau uiraʻa, tē vai ra te pāhonoraʻa, tē vai ra rā te mau uiraʻa, ʻaita e pāhonoraʻa, hāmani hoʻi ia tātou i tā rātou mau pāhonoraʻa. ʻUa tano ānei, ʻaita ānei tano, tē tiʻaturi ra vau e hāmani tātou i tā rātou mau pāhonoraʻa. Mea iti roa paha te mea tano, te rahiraʻa, mea hape anaʻe, mea faufaʻa roa nō tātou ʻia tiʻaturi i te Atua, e parau tātou i te Atua, te Atua, ʻo ʻoe tē ʻite te mea maitaʻi. E te mau mea atoʻa tā ʻoe e faʻaineine ra nō mātou, tē tiʻaturi nei au ē, ʻaita e ʻohipa e hape, ʻaita e ʻohipa e ʻino, ʻohipa maitaʻi anaʻe i roto i te reira, roto i te reira mau faʻanahoraʻa. Te mea ʻo tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, te parau hoʻi nō te tiʻaturiraʻa, la confiance, tiʻaturi tātou ē, te mau mea atoʻa, e mea maitaʻi ia nō tātou. Te parau nō teie nei mau roimata ʻo tāʻu e faʻahiti i roto i te ʻīrava 4, ā? Tēnā, nā te Atua e horoi tō tātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito. Te mea ia o tā tātou nehenehe haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, te mau mea tahito, ʻua oti, ʻaita tōna paraparauraʻa faʻahou, mou ia. Terā ia tōna auraʻa, ei mea ʻāpī anaʻe ia. Te mea paha te mau mea ʻua ʻite ana paha tātou, tē nā ʻō ra rā te ʻīrava ē, mau mea ʻāpī anaʻe. Terā ia tōna auraʻa, ʻaita ia tō tātou mau mata i ʻite aʻe nei. Terā ia tōna auraʻa, haʻamau ia tātou i te reira, terā mau mea ʻāpī, mau mea e maitaʻi, e ʻoaʻoa ia tātou e a muri noa atu, e tē nā ʻō ra paʻi ʻoe terā fārerei tātou te Atua e mata e mata, auē hoʻi te fānaʻo. I teie mahana, tē tuʻu nei tātou i tō tātou mau tuhaʻa i raro, tē pure nei tātou i te Atua, e tāmata paʻi tātou e hāmani i te tahi hōhoʻa nō te Atua. E i terā mahana, e ʻite tātou e hāmani faʻahou i te tahi hōhoʻa, e ʻite tātou e mata e mata, e ʻite tātou e ʻite i tōna maitaʻi, e te mau faʻanahoraʻa maitataʻi atoʻa tāna e faʻanaho mai, mai te ʻōmuaraʻa, nā ʻō ra paʻi ʻōna, te ʻĀrefa, e ʻōna te ʻŌmeta, terā tōna auraʻa, te mau mea atoʻa, roto pū i te haʻamataraʻa, i te hohoʻaraʻa, ʻōna tō roto, tātou atoʻa tō roto i teie faʻanahoraʻa, nō te mea, ʻōpuaraʻa te reira nō ʻō roa mai te Atua. Terā paʻi te mau manaʻo, ā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E haere tātou i mua. I roto i teie ʻīrava, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻorometua Herehia, teie i raro roa, i roto i te Ierutarema ʻāpī, i raro roa ʻino, tē nā ʻō ra, i roto i te ʻĀpōtarupo 21, ʻīrava 8. Tē faʻahiti ra te feiā e fāriʻi i te piti o te pohe. E aha taua pohe? E aha te piti o te pohe nō tātou, teie mahana, e ʻo tātou atoʻa, nō roto i te ʻĒtārētia, tei ʻore i haʻapaʻo, e tae atoʻa tātou niʻa i terā te piti o te pohe, mai te peu tātou, ʻaita e haʻapaʻo nei? ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ā. E manaʻo anaʻe au ʻua haʻamata atoʻa mai tātou i te pāhono i te reira i nanahi nei. I tō tātou ʻāparauraʻa i te parau nō te ora mure ʻore, ā. Te ora mure ʻore. Tē parau ra tātou i nanahi nei, e piti noa, e aha ia parau, e piti noa pae. Tē vai ra te pae o te ora mure ʻore, tē vai ra te pae o te pohe mure ʻore. Teie nei, ʻo vai mā tē fānaʻo te ora mure ʻore, ʻo vai mā tē fānaʻo te pohe mure ʻore? ʻAita te reira fānaʻo i hōroʻahia tō te rima taʻata, nā te Atua anaʻe e faʻataʻa. Terā rā, nehenehe atoʻa tātou e ora i te tahi oraraʻa haʻapaʻo maitaʻi, tāvini haʻapaʻo maitaʻi, i mua i te aro o tō tātou Atua. Haʻapaʻo ānei tāna ture, haʻapaʻo ānei tāna parau, haʻapaʻo ānei te mau, te tiʻaʻauraʻa ānei te faufaʻa o tō tātou mau oraraʻa, pauroa te mau vaha, te mau tuhaʻa ʻohipa, ʻia au te hinaʻaro o te Atua ia tātou, ā paʻi. I reira anaʻe tātou nehenehe e tītau, ʻia ora, ʻia roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Te parau nō te pohe mure ʻore, e taiʻo atu ʻo te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 8, ā, tō te pene 21, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa tei mataʻu noa ra, e te faʻaroʻo ʻore ra, e te feiā faufau ra, e te taparahi taʻata ra, e te faʻaturi ra, e te tahutahu ra, e te haʻamori ʻīdolo ra, e te feiā haʻavare e hope roa, e tufaʻa tā rātou tei te roto auahi o te toferi, e te toferi e ʻama ra, ʻoia te piti o te pohe ra. E parau paʻi tāua ē, e aha paʻi ia te pohe, teie pohe. Te piti o te pohe, terā tōna auraʻa, tē vai ra ia te pohe mātāmua, ā? Te pohe mātāmua. Te pohe mātāmua e parau ia tāua ē, teie ia pohe tā tātou e faʻaruru noa nei i te tau tā tātou e ora nei. ʻIa tae atu hoʻi te taime, e taʻoto tō tātou tino, taʻoto tātou, e hoʻi tō tātou tino i roto i te repo, tā tātou atoʻa i ʻāparau iho nei i roto i te tahi tuatāpaparaʻa tā tātou, ā? Te parau nō te pohe. Te pohe, te pohe mātāmua ia terā. Te piti o te pohe, nehenehe paʻi ia tāua parau ē, te pohe mure ʻore ia, ā? Te pohe mure ʻore, e tā tātou i ʻāparau iho nei, i ananahi nei, te parau nō te ora mure ʻore, i ʻō nei tō te ʻīrava, te parau ia nō te pohe mure ʻore. Te piti o te pohe. Te vāhi, nā hea parau nā, e fifi, e parau vau i teie poʻipoʻi, i te poʻipoʻi ʻāpī, ā, nō te aha paʻi ia teie mau taʻata, teie mau taʻata i tā te ʻīrava e faʻahiti nei, e roaʻa ia rātou i te piti o te pohe. E roaʻa ia rātou i te piti o te pohe nō te mea, ʻaita roa rātou i tātarahapa noa aʻe, e ʻohipa ʻino tā rātou i rave, nā mua aʻe, ʻeiaha te piti o te pohe, nā mua noa aʻe te pohe mātāmua. Pohe mātāmua. Te pohe i tā tātou e ora nei i teie tau. Nō te reira, mea faufaʻa roa i te, te faʻaroʻo nei au, ia faʻaroʻo nei au tā tātou mau faʻanahoraʻa, i te mau poʻipoʻi atoʻa nā tō te reo farāni, nā tō te reo tahiti. Te faʻaroʻo pinepine nei au te mau ʻorometua, te faʻahitiraʻa i mau hoa here, taime tano teie nō te raveraʻa i te māʻitiraʻa. Taime tano teie nō te tātarahaparaʻa, nō te mea, ʻaita tātou i ʻite e aha te ʻohipa i tupu i mua mai tātou, teie ahiahi anei, ʻaore, teie pō anei, e rave ana i te pohe ia tātou. E mai te peu ʻua rave mai te pohe ia tātou, teie pō, ʻaore rā, ananahi, ʻaore, te ʻāvaʻe i mua. Mai te peu ʻua tae mai te pohe i tō tātou oraraʻa, ʻua tātarahapa rānei tātou i te mau ʻohipa tā tātou i rave i mua i te Atua. Nō te mea, ʻia tae ana mai te parau nō te piti o te pohe, ʻaita e taime faʻahou nō te tātarahaparaʻa. Terā paʻi te vāhi fifi, ā? Te vāhi fifi, tāʻu e nehenehe e faʻahiti atu i te poʻipoʻi, te vāhi ʻoaʻoa ra. Tē ora ra tātou i teie mahana, tē huti noa ra tō tātou mau ʻāpoʻo ihu i te aho ora, taime teie nō te tātarahaparaʻa i mua i te Atua, i tō tātou Fatu, ā, i te taime atoʻa teie nō te māʻitiraʻa, ʻa rave i te ora mure ʻore. ʻIa tae mai te pohe mātāmua i niʻa ia tātou, ʻua taere roa te mau mea atoʻa. ʻUa taere roa te mau mea atoʻa. E parau paʻi tāua ē, te tau tā tātou e ora nei, tē vai māheu noa ra, tē vai māheu noa ra te ʻūputa o te aroha. Tā tātou, te raveraʻa i teie ora, te ora mure ʻore, ā? Inaha hoʻi te parau ra ʻo Ietu, ʻo vau te ʻeʻa, te parau mau e te ora. ʻA rave mai ia Ietu. ʻA rave mai ia Ietu tō tātou mau oraraʻa, e au tātou ʻia tātarahapa. Teie tau, teie hora, te mau ʻohipa ʻiʻino atoʻa tā tātou e rave. E mai te peu e rave tātou te tuhaʻa, e tiʻaturi au ē, ʻaita tātou e nā roto i te piti o te pohe, e nā roto ra tātou i te ora mure ʻore, Charlie, mai te peu haʻapaʻo maitaʻi tātou te mau faʻaueraʻa nō ʻō mai i te Atua ra. Terā te tahi mau manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia, te auraʻa ra, e au ia te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie mahana, ʻia faʻaitoito, ʻia tātarahapa, ʻia roaʻa te tahi ora maitaʻi atu ā nō ʻoutou i teie mahana, e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e au tātou ʻia tātarahapa, ʻia nehenehe ʻoutou atoʻa e fānaʻo i teie nei ora. ʻOrometua, ʻorometua Hiru. Tē piri noa atu ra tātou i tā tātou hora. Te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua, ʻeiaha te uiraʻa. I roto paʻi i teie Ierutarema ʻāpī. Tē ʻitehia ra te tahi ʻaʻanoraʻa o teie nei vāhi i roto i te pāpaʻiraʻa. Tē ʻitehia ra te ʻaʻanoraʻa, e tē ʻite atoʻahia ra te ʻanaʻanaraʻa o teie nei Ierutarema ʻāpī, e pauroa teie nei mau mea e ʻitehia ra, e te ʻōpani, te reira mau mea, e aha te manaʻo nō ʻoe, e ʻorometua, nō te haʻamāramaramaraʻa mai i roto i teie nei parau nō te Ierutarema ʻāpī. ʻOia mau, i roto i teie nei faʻataʻaraʻa, i roto i te puta ʻorometua, te huru paʻi nō teie nei ʻoire, te mau ʻōfaʻi o te ira vāhi nō te tarairaʻa, teie nei purōmu, tē nā ʻō ra e ʻauro ana, e taiamani ana, mau vāhi atoʻa, mau faʻanahoraʻa, poro tāua mau faʻanahoraʻa, hāviti ana, e nehenehe ana, i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Te mea tāmata atoʻa e vai te moemoeā, e aha paʻi ia te huru i terā purōmu, terā fare, terā vāhi, o tā te Atua e faʻaineine ra. Te mea noa, o tā tātou e nehenehe e haʻapāpū mai te pauroa terā mau mea, ʻaita tō tātou mau mata i ʻite aʻe nei. Teie nei anotau, e tātou hōʻē taiamani, mea huhu ʻoro mai te hōʻē huero ra, ʻua faʻahiahia tātou. E teie, e mau ʻōpuaraʻa atoʻa, e vāhi, e fare iti rahi roa teie, ʻo tē faʻaʻite ra mai te parau paʻi ia, nō te pūai o te Atua, tōna hanahana, e ʻua hinaʻaro atoʻa ʻōna ʻia faʻaau tō noa te vāhi o tāna faʻaineineraʻa, i tōna nātura ʻoia hoʻi, e Atua pūai teie, e Atua hanahana teie, e ʻua hinaʻaro atoʻa ʻia faʻaau i tōna huru, e teie nei vāhi o tāna i hāmani mai nō tātou. ʻIa ʻite mai tātou i teie nei mahana, ʻia patu ana te hōʻē taʻata, ʻia ʻōpua ana te hōʻē taʻata i patu i tōna fare, e patu ʻōna i te tahi fare nō te mea e faʻaʻite ʻōna terā ia te huru o te fare, te huru atoʻa ia o tōna oraraʻa. Terā tōna oraraʻa, ʻua faʻaauhia te oraraʻa a te taʻata, ʻia faʻaauhia tōna, te huru o tōna fare. ʻOia atoʻa tō tātou Atua, ʻua hinaʻaro te Atua, hāmani ʻōna te mea maitaʻi aʻe, nō vai? Nō tātou i te taʻata nei. Faʻaʻiteraʻa ia te reira, tō tātou paʻi faufaʻa i mua i te aro o tō tātou Atua. Noa atu ā ʻua ātea tātou, ʻua faʻataʻa ʻē te hara ia tātou i tō tātou Atua, ʻua hinaʻaro te Atua e rave i te mea maitaʻi aʻe. ʻUa rave ʻōna i teie nei mau ʻōfaʻi hau atu i te nehenehe te hāviti, nō te paturaʻa, nō te tarairaʻa, ʻia nehenehe tātou, ʻia parahi i roto i teie nei mau faʻanahoraʻa unauna. Nō te mea, e mea faufaʻa roa tātou i mua i te aro o tō tātou Atua. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tō tātou faufaʻa i mua i te aro o tō tātou Atua, nō te mea ʻua poiete ʻōna, ʻua poiete ʻōna ia tātou e te here, e te aroha noa nei ʻōna ia tātou i tae roa mai i teie mahana. Te vāhi ia rā tō tuahine Ana, mea rahi mau taʻata, ʻaita paʻi rātou e tauʻa ra, te reira faʻanahoraʻa. Oh, yeah. Te Atua e faʻaineine ra nō tātou. Parau nā te Atua, tē faʻaʻite mai ra terā te huru o tō tātou Atua, e Atua maitaʻi, e Atua hanahana. E teie nei hepetoma, tē nā ʻō ra, te mau mea o tāʻu faʻaineine ra, nō ʻoutou te reira mau mea o tāʻu faʻaineine ra, nō te mea ʻua here vau ia ʻoutou, e ʻua hinaʻaro ʻoutou, ʻia ora ʻoutou, e terā ia te mau faʻanahoraʻa. Faʻaineine ʻōna te mau mea maitaʻi aʻe, ʻaita atu e ʻohipa maitaʻi atu ā, te mea o tā te Atua e faʻaineine ra nō tātou. Nō reira, e ai tātou ʻia hiroʻa, e ai tātou ʻia māramarama maitaʻi. Pauroa terā mau mea tā te Atua e faʻaherehere ra, faʻanaho ra, nō ʻoe, nō tātou pāʻatoʻa i teie mahana. ʻEiaha tātou e vaiiho terā tauʻaho roa, tauʻaho roa hāviti nehenehe maitaʻi, ʻia faʻaruʻehia i roto i te pūpale, ʻa tāpeʻa mea rave mai teie mau tauʻaho roa, faʻaineine aʻe tātou ia tātou nō te mea, terā mau mea maitaʻi, te ora mure ʻore, te Ierusarema, te mau faʻanahoraʻa ʻāpī atoʻa, te reira faʻanahoraʻa, nō ʻoe, nō tātou, nō tātou pāʻatoʻa i teie mahana. ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou i te haʻapaʻo maitaʻi i te reira mau mea. Nō te mea te Atua, ʻua rave ʻōna i te mau mea e maraʻa iāna. ʻIa nehenehe tātou ʻia hiʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri. Pauroa terā mau mea, nō ʻoe, nō tātou pāʻatoʻa i teie mahana. ʻAhani nā, ʻua hinaʻaro ānei tātou e pāhono, ʻaore rā ʻaita. Nā tātou pāʻatoʻa te reira e feruri mai nō te mea, te tiʻamāraʻa tō tātou. Te pāhono maitaʻi o te Atua, ʻaore mā te parau atu te Fatu, ʻaita, ʻaita vau e hinaʻaro mea ʻē nāʻu teie, nō te mea teie, e pohe vau i te hōʻē mahana. Nā tātou pāʻatoʻa e feruri mai, e aha tō tātou manaʻo. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua Hiro, e ʻorometua Herehia, tē piri noa atu ra tātou i tā tātou hora. Tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava ē, i roto paʻi, i roto paʻi tō tātou ʻiteraʻa, e tē vai nei paʻi teie nei ʻoire, e ʻoire moʻa, e au atoʻa ia tātou ʻia faʻaineine, ʻia moʻa atoʻa tātou i ʻō nei i te fenua nei, hou tātou haere atu ai i niʻa i te raʻi, ʻorometua Herehia. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. I te parau nō te moʻaraʻa, ʻeiaha tō tātou ʻia, ʻeiaha tō tātou e māramarama maitaʻi, te Atua, e Atua moʻa. E Ietu, tō tātou Fatu Ietu Metia, mea moʻa. ʻAita e hara, ʻaita paʻi e hara tāna, ʻaita paʻi e hara i orahia mai e ana i ʻō nei i raro nei. Tātou, feiā hara tātou. Tā te Atua atoʻa rā i tītau mai ra ia tātou, ʻia atoʻa ia tātou ʻia riro ei mau feiā moʻa. Moʻa mai te aha te huru. Moʻa, i roto i terā, i roto i terā parau ē, ʻia au tātou ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻahu mai, ʻahu parau-tiʻa nō ʻō mai ia Ietu, nō ʻō mai tō tātou Fatu ra. Moʻa i roto i te hia vāhi, te hia huru. Moʻa i roto i terā huru, ʻia au atoʻa tātou i ʻimi i te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia riro mai tō tātou Fatu ra i te huru. Mai te peu ē, ʻua ʻī tō tātou Fatu Ietu Metia ʻāʻau e aha. ʻIa au atoʻa tātou i nā roto atoʻa. ʻIa au atoʻa tātou i nā ʻō atoʻa, mai iāna atoʻa i māuiui, ʻia au atoʻa tātou i nā ʻō atoʻa. Moʻa, nā roto i te hia huru. Nō te mea, te taime e fānauhia mai tātou i tō teie ao, nātura hara. Tē vai ra terā nātura hara. E, mai te peu ē, i te taime tā tātou i paraparau nei. E tae roa atu i te taime e hoʻi mai ʻo Ietu, e vai noa ra terā nātura hara. ʻAita rā terā nātura hara e hōroʻa mai ra ia tātou i te faʻanaho, ʻia rave i te hara. Nātura hara tātou, nō te mea ʻua topa teie ao tō te hara. Terā rā, te aroha o tō tātou Atua, te hinaʻaro atoʻa mai ra i te aroha o tō tātou Atua, e tūraʻi ia tātou i te raveraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, tō tātou Fatu Ietu Metia. Te parau nō te tauiraʻa, te parau nō te tauiraʻa ei tino moʻa, e parau ia tāua e tupu i te reira i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻUa taiʻo mai tātou i teie mau ʻīrava i te Torinitia, ā? Te mea i muri mai te ʻāmoʻaraʻa mata, ā? Mai te ʻāmoʻaraʻa mata i tauihia. Teie tino, teie tino pohe, te tahi tino pohe ʻore, ā? Te tahi tino tāhuti, te tahi e riro ia e tino tāhuti ʻore. E haʻapiʻihia e te mau mea atoʻa. E parau paʻi ia te tātou ē, teie tino hara, e riro ia e tino moʻa. E au tātou ia tauihia, hou tātou haere atu i roto. Terā rā, terā tauiraʻa parau i roto i terā huru, terā nātura hara, terā tauiraʻa i tupu ia te taime e hoʻi mai ia tō tātou Fatu Ietu Metia. E nātura hara tō tātou pauroa i roto i te ao. Mai te peu ē, ʻua vaʻu miria tātou, e nātura hara anaʻe tō tātou. Terā rā, i roto i tō tātou haereraʻa, i roto i tō tātou mau oraraʻa, te tītau atoʻa mai ra Ietu, te Atua ia tātou, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ora te tahi oraraʻa haʻamoʻahia i mua i tōna aro. Terā ia tōna auraʻa, haʻapaʻo i tāna parau, haʻapaʻo i te tiʻaʻau i te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai, te riroraʻa mai tāvini maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi, i mua i tōna aro. Te tauiraʻa nō tō tātou nātura hara, e tupu i te reira i te taime e hoʻi mai ia tō tātou Fatu Mesia. Amen. ʻIa atoʻa tātou e moemoeā, e ʻo atoʻa i te hara i roto i teie vāhi i parauhia ra Ierutarema ʻāpī, ʻeita, te faʻahiti ra tā tātou mau ʻīrava, ʻaita roa atu i te mau mea tahito e ʻo, terā nātura hara ʻaita atoʻa nā e ʻo, te mau mea haʻavare ʻaita atoʻa nā e ʻo, faʻaʻāpī pauroahia, hou tātou tomo ē i roto i te Ierutarema ʻāpī. Tā tātou rā, te faʻaitoitoraʻa, te tāpeʻaraʻa i tō tātou pārahiraʻa i roto i te Ierutarema ʻāpī. Parau mau, te tau tā tātou e ora nei, ʻo te poto ra te taime, ā? Te tau tā tātou e ora nei, mea rahi roa te mau tāmatamataraʻa. Mea rahi roa atoʻa te mau mārēraʻa Tātani. E ʻimi ʻo Tātani te tau, i te ʻimiraʻa i te rāveʻa ē, ʻeiaha tātou ʻia ō i roto i te Ierutarema ʻāpī. Tā tātou rā, nehenehe tātou e pātoʻi te reira mau mārēraʻa tā Tātani, nā roto i te vaiho i tō tātou Fatu Ietu Metia i roto i tō tātou mau oraraʻa. Amen. Tā tātou ïa, ʻia parau te roaraʻa o teie hepetoma, ā, te parau ʻaita ʻia vai noa tō tātou mata i niʻa iā Ietu, ā. Terā i te tahi mau manaʻo, nō te faʻahoperaʻa ïa tātou ʻia faʻaitoito, faʻaitoito, ā. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Hiro. E nehenehe ʻoe e pūʻohu mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto i te roaraʻa o teie nei hora tā tātou e haere atu nei, e muri mai, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. Nā reira, māuruuru maitaʻi. E manaʻo pūʻohuraʻa nō te hoa i haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, tē nā ʻō ra paʻi ïa, te utuʻa o te feiā haʻapaʻo maitaʻi. E, ʻa māuruuru ā, ʻo tā tātou e nehenehe e fānaʻo i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te mea faufaʻa roa i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, te parau nō te haʻapaʻo maitaʻi. Haʻapaʻo maitaʻi i niʻa i te aha, i niʻa hoʻi i te parau tā te Atua i vaiiho mai i roto i tāna ra parau. ʻOia hoʻi, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, nō te mea terā nātura hara tō tātou, e ʻume mau ʻōna hoʻi ia tātou, ʻeiaha paʻi tātou ʻia haʻapaʻo i te parau nā te Atua. E faʻaitoito ra anaʻe rā tātou, nō te mea te reira te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. Nō te mea, faʻanahoraʻa teie ʻo tā te Atua e faʻaineine ra ia tātou. Mai te peu ē, ʻite tātou e faʻaitoito, e nehenehe hoʻi tātou e riro i roto i te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao. E ora tātou ʻia faʻaitoito maitaʻi i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu ia tātou i roto i te parau nō te haʻapaʻo maitaʻi ra. ʻAita e pūai ra ia tātou, e ani tātou i te Atua, te Atua tauturu mai ʻoe iāʻu i teie nei mahana. Ananahi faʻahou, ani faʻahou ā tātou, te Atua tauturu mai iāʻu i teie nei mahana, nō te mea, ʻua hinaʻaro vau ʻia tāpae atoʻa i terā Ierutarema ʻāpī, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻia faʻaineine iāʻu, tae noa atu i tōʻu nei ʻutuāfare, tae noa atu i te mau taʻata atoʻa o tē herehia e au, e nehenehe atoʻa rātou, mātou pāʻatoʻa, ʻāmui iā ʻoe i terā vāhi ʻāpī, terā fenua ʻāpī, terā Ierutarema ʻāpī, e nō te mea ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, hinaʻaro rahi, ʻia tāpae tātou i ʻō. Te ʻenemi, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ʻia tāpae tātou, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e faʻaturori i tō tātou mau manaʻo, haʻaparuparu i tō tātou mau manaʻo, e ʻeiaha tātou ʻia feruri, ʻeiaha tātou ʻia manaʻonaʻo i terā fenua ʻāpī, terā Ierutarema ʻāpī, ʻeiaha tātou ʻia faʻaitoito. Nō te reira, tē parauhia nei tō tātou ra, e ʻaroraʻa teie, pauroa te mahana, e ʻaro tātou i te maitaʻi e te ʻino, e rave tātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻaore rā, ʻaita. E pauroa terā mau mea, e au ia tātou nā roto i te Mesia, nā roto i te Fatu Iesu Mesia, e reira tātou e manuia ai. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa, parau nō te haʻapaʻo maitaʻi, nā vai e tauturu mai, ʻōna anaʻe te nehenehe e tauturu mai ia tātou i roto i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa, e hau atu ra, faʻaitoito anaʻe, nō te mea terā, i roto i, tē tīaʻi noa mai ra ʻōna ia tātou, te mea nō reira atoʻa e faʻaitoito tātou, nō te mea, te fātata ra te taime e hoʻi mai tō tātou Faʻaora. Terā. Māuruuru ʻorometua. E pure tātou i te Atua, ha? Te Atua tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau o tā ʻoe e vaiiho mai, mau parau faʻaitoitoraʻa, mau parau faufaʻa roa teie o tā mātou e au ʻia faʻaroʻo. Parau mau, e ʻere i te faʻaroʻo noa ra, i haʻapaʻo atoʻa ra i teie nei mau parau o tā ʻoe e vaiiho mai. Tē tiʻaturi atu nei mātou, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea ʻaita te ʻenemi e vaiiho mai iā mātou ʻia ʻōhie noa tō mātou haereraʻa e ʻo ʻoe tō mātou Atua. Pīhaʻi parahi rā ʻoe, pīhaʻi iho iā mātou, tauturu mai ʻoe iā mātou, paraparau mai ʻoe iā mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia hiʻo noa i te mau mahana atoʻa, e au mātou ʻia parahi noa, pīhaʻi iā ʻoe, e manuia ai mātou i roto i tō mātou nei oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i teie nei taeaʻe, teie nei tuahine o tē faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa nā mātou i teie nei poʻipoʻi, ʻia vai maitaʻi ā tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa iā mātou, e hau atu ra i te tauturuʻa iā mātou, i te raveraʻa i te mea maitaʻi, faʻaotiraʻa i te rave i te mea maitaʻi, e hau atu ra i te haʻapaʻoraʻa i te mea maitaʻi i roto i tō mātou nei mau oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai mātou i roto i tō ʻoe ʻano i teie nei mahana e toe nei, tā mātou teie nei pure, i ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene.